God is good? All the time. All the time? God is good. I just looked at the time there, it's 3 o'clock already. I think we're running late. No, it's not late. Not late? Give them more, more. You give them more. I just want to say thank you. The youth wants to say thank you. Fakamālō atu foki ki he youth. The youth wants to say thank you to all the pastors here and the elders here, the board, because we know that they're behind the scenes making sure that the sheep or the flock is getting fed. Fakamālō atu ki he faifekau. Fakamālō atu ko e fakamālō ko mai. I remember when One used to come and pick us up from Wiley Park. Manako foki e faʻahi atu ʻo pick up mai ʻa Michael mei Malekvila. He used to have this white van, and the white van, sometimes me and Paula had to jump out and just push it, just to try to get to church. Veni hinehina foki ko ena ʻa One ko e ʻalu ange pē ko e pick up e ongo tama ko eni ko e puna pē ki loto. But that still wouldn't stop him from coming and picking us up to make sure that we get to church. Ka naʻe ʻikai pē ke foʻi ʻa One ia ʻalu pick up mai ke fakamahino te nau ō mai ki loto. Same as with the brother here, Mosese, he's been like an elder, always speaking life into me all the time since I was young. Fai ko e taimi mo fakatalanoa ai ki he folofola. So I want to thank all of you, even though I might only know you for 1 year or 2 years, I give you the deepest respect. Fakamālō atu kiate kimoutolu, neongo pē ʻoku ʻikai ke tau fuʻu maheni, ka tau ʻi he taha ka ko e faʻahinga ʻaupito muli. So remember, when I say something to you, it's not personal. It's not a personal argument with you because I do not know you. Manatu pē, ka u ka lea atu ʻaki ha meʻa, ʻoku ʻikai ko ha fakafekiki ia mo kimoutolu, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu maheni fēfē. This argument here is with Jesus, with you. Amen. Ko e fetalanoaʻaki ia ʻa Sīsū ia mo koe. So my sermon today says, don't substitute God for tradition. Ko e fakakaukau foki ia e malanga ʻo e efiafi ni, ʻoua naʻa ke fakafetongi ʻaki e ʻOtua ʻetau ʻulungaanga fakafonua. What do I mean by that? I mean, don't substitute, don't put someone else from the bench into God's place. Fanongo pē ki ai, ko e ʻuhinga ʻoua naʻa ʻomai ha taha ke fokotuʻu ia ki he tuʻunga totonu pē ʻa e ʻOtua. If the people went to see Tamalolo play, and Tamalolo was playing for Tonga, and they told him, "Oh no, Wolfgram wants to play today. You go sit on the bench, Tamalolo, and Wolfgram will play." Hangē ko eni fakatātā, hangē pē kapau ʻe fiemaʻu ke vaʻinga Tamalolo, fekau ia ke ʻalu ki mui kae haʻu ʻa Wolfgram ʻo tau. The most important thing that I want to say to you is God knows. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou fiemaʻu ke tala atu ki he ʻaho ni, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. So if you go to your Bibles, we're gonna read from John 2:23 to 25. Sio ki Sione vahe 2, veesi 23 ki he 25. Sione vahe 2, veesi 23 ki he veesi hono 25. Pea ʻi Selusalema, ʻi he kātoanga ʻo e Laka Atu, naʻe tui ʻa e tokolahi ki hono huafa lolotonga ʻa e kātoanga, ʻi heʻenau mamata ki he ngaahi mana naʻa ne fai. Ka naʻe ʻikai falala atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, koeʻuhi naʻa ne ʻiloʻi ʻa kinautolu kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ʻaonga ke fakaʻilo ʻe ha taha kiate ia ha meʻa ʻi he tangata, he naʻa ne ʻilo ʻa e loto ʻo e tangata. Amen. Now, this story was when Jesus, before Jesus went back, he went to Jerusalem in the Passover. Ko e talanoa ko eni, ko e kamata ia ke ʻalu atu ʻa Sīsū ki Selusalema ki he kātoanga ko e Laka Atu. And if you read through chapter 3, this is where there was a man named Nicodemus. Kapau te ke lau ʻo aʻu ki he vahe hono tolu, taimi ia naʻa tau fakafetaulaki ai ki he tangata ko e ko Nicodemus. He was following Jesus. If you read from John 3, verses 1 to 21, I'll read it with you now. Kapau te ke lau mei Sione vahe ʻuluaki, vahe 3 veesi ʻuluaki ki he hono 23, ʻe lau atu ʻe Maikolo he taimi ni. There was a man named Nicodemus, a Jewish religious leader, who was a Pharisee. After dark one evening, he came and spake to Jesus. "Rabbi," he said, "we all know that you are sent from God to teach us. Your miraculous signs are evidence that God is with you." Jesus replied, "I tell you the truth, unless you are born again, Amen. You cannot enter the kingdom of God." Let me say it again. Unless you are born again, Hallelujah. You cannot enter the kingdom of God. Kapau heʻikai te ke fanauʻi foʻou, heʻikai te ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. And then Nicodemus said, exclaimed, "What do you mean? How can an old man go back into his mother's womb and be born again?" Talaange ʻe Nikotīmasi, ʻe anga fēfē ke toe ʻalu ha tangata ki he manava ʻo ʻene faʻē ke toe fanauʻi mai? Jesus replied, "I tell you the truth. Talaange ʻe Sīsū, te u tala atu ʻa e moʻoni. Unless you are born again, Kapau heʻikai te ke fanauʻi foʻou, you can't even see the kingdom of God." Heʻikai te ke lava ʻo sio ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Nicodemus was part of the Pharisees and part of the Jewish, the most powerful council. Tangata foki ko eni ko Nikotīmasi, ko e taha ia ʻa e foʻi kulupu mālohi lahi ʻaupito ʻa e kau Fālesi. He had one seat amongst the Sanhedrin council. Taha foki ia mēmipa ʻo e Sanhedrin, ko e kulupu māʻolunga taha ia ʻo e kau Fālesi. He was like a senator today. He would be a senator, Tatau ia mo e religious fakafofonga leader. Ko e kau senata he taimi ni. So he was very powerful and also he was a scholar. Naʻe lahi ʻaupito ʻa e mālohi naʻe ʻi he tangata ko eni, pea ʻikai ke ngata ai, ko e tokotaha foki eni naʻe ako Tohi Tapu. He comes to Jesus and he asks, "Teacher, we know we see miraculous signs from you. Tell us about the kingdom of God." He said, "First, before you know the kingdom of God, you have to be born again." Pea ne haʻu kia Sīsū pea ne ʻeke ke talaange puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻa ne talaange, kimuʻa ke mou ʻilo ki he meʻa te u tala atu, ke mou mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pau ke mou fanauʻi foʻou. So I'm gonna give you three points today. Te u ʻoatu ha poini ʻe tolu he ʻaho ni. First point, ʻUluaki. Whatever it takes. Say it again. Whatever it takes. Whatever it takes to do. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Willing to do whatever it takes. Loto ʻaki ke fai ha meʻa pē. Even if you don't know, Amen. Just go. Tatau ai pē kapau ʻikai ke ke ʻilo, ʻalu pē. It said here in the second, in the fifth verse, he says, "I assure you, one can enter the kingdom of God without being born of water and the Spirit. Humans can reproduce human life, but the Spirit gives spiritual life." Hallelujah. Veesi hono nima, ʻoku ʻasi ai, ko kinautolu kapau heʻikai ke fanauʻi kimoutolu ʻi he vai, pea mo e Laumālie. So he said on the later, verse 7, he says, "So don't be surprised when I say to you that you must be born again." ʻI he veesi hono fitu naʻa ne talaange, ʻoua naʻa mou ofo ʻi heʻeku tala atu kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. Verse 8, he says, "The wind blows wherever it wants." Veesi hono valu, talamai, ʻoku fepuhiʻaki ʻa e matangi he feituʻu pē ʻoku puhi ai. Just as you hear the wind blowing, but you cannot see it, Hangē pē ko hoʻomou fakafanongo ki he ifi ʻa e matangi ka ʻikai ke mou lava sio ki ai. You cannot explain where the Holy Spirit is. Heʻikai ke mou lava fakamatalaʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus is telling him the kingdom things. Talaange ʻe Sīsū e ngaahi nāunau ʻo e puleʻanga. And he asked Jesus twice, the second time. Pea ne fehuʻi tuʻo ua kia Sīsū. He said, "How can this be?" ʻE anga fēfē e meʻa ni? Jesus replied, "You don't even know because you can't even see." ʻOku ʻikai ke mou ʻilo, ʻoku ʻikai ke mou lava sio, ko e talaange ʻa Sīsū. So what is the Spirit? Ko e hā ʻa e Laumālie? What are the fruits of the Spirit? Ko e hā ʻa e fua ʻa e Laumālie? We know the fruits of the Spirit. It's not what, love, kindness, gentleness, Ke ʻilo ia peace. Meʻa Kalētia vahe 5 veesi 21, 22. It's not lust. ʻOku ʻikai ko e holi kovi. Yeah, the other things. But it is the things of the life. So what I'm trying to say is today, I didn't even have time to do my cover. ʻIkai foki maʻu ha taimi fakavavevave mai ki he lotu ke. But it's not, what the problem is, it's not on the outside, it's in the inside. Ka ʻoku ʻikai ko e palopalema ʻa e tuʻa ia, ko e palopalema ʻoku That's the problem that I want to talk today about. It's in the inside. Ko ia ʻoku ou loto ke talanoa atu ai kiate kimoutolu he ʻaho ni. It's not what's outside of the man, it's in, what's inside of the man. ʻOku ʻikai ko ia ko e tuʻa he tangata, ka ko ia ʻoku ʻi loto. You can put a person that looks good from outside into heaven, but he'll still give disaster to the whole Mahalo pē te ke feinga ke hanga ʻo fokotuʻu ha tangata matamatalelei ki hēvani, ka te ne maumauʻi ʻe ia. So we have to be born again. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Praise the Lord. Okay. The Tongan flag is one of the oldest flags in the South Pacific. Mou ʻilo pē foki ko e taha e kau fuka, he taha e fuka fuoloa taha ʻi he South Pacific. The cross is a symbolic of that this country is Christian. It belongs to Christianity. Pea ʻoku tala mai pē he kolosi ko ē he fuka, ko e puleʻanga eni, ko e puleʻanga ʻo e kau Kalisitiane. The blood, the red, represents the blood of Jesus Christ. Ko e kulokula foki ko ia ʻo e lanu ʻo e tau fuka, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ʻoku ne ʻomai e fakatātā ʻo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. If I ask you, 18% of Tonga is from Latter-day Saints, are they born again? Kapau te u ʻeke atu kiate kimoutolu, ko e pēseti ʻe 80 ʻo e Siasi Māmonga ʻoku nau fanauʻi foʻou pe ʻikai? Siasi Tonga, Pe ko e Siasi Tonga? 7%. Are they saved? Are they born again? ʻOku ʻi ai nai ha pēseti ʻe 7 ia ʻo kinautolu, te u ʻeke atu kiate kimoutolu kuo nau fanauʻi foʻou? So we can see here that some false prophets have come to Tonga. ʻE lava foki ke tau vakai heni ʻoku ʻi ai e ngaahi palōfita loi ʻoku nau lava ki Tonga. The one word I like to say here is free. Everyone say free. Ko e meʻa ko eni te u tala atu au Not three, the number, tauʻatāina free. Pē. ʻO tolu. Yeah. Free Wesleyan Church. I like that saying. Free. And then it's Wesleyan Church. ʻOku ou saiʻia he lea ko ia Siasi tauʻatāina. 38%, Pēseti ʻe 38. The most in Tonga. Tokolahi taha ia ʻi Tonga. But does that mean that they're all going to the kingdom of God? ʻE ʻuhinga nai eni te nau ʻalu kotoa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? See, I can preach you these things, but the cross is foolish to those who are deteriorating. Te u lava pē ke u hanga ʻo malangaʻi atu e meʻa ko eni, ka ke mou ʻilo ko e kolosi ʻoku ʻikai ko ha ongoongolelei ia kiate kinautolu ʻoku ʻikai sai. Can we accept God and be born again? Te tau lava nai ʻo tali e ʻEiki pea fanauʻi foʻou ai? Nicodemus says, how can a man go into his mother's womb again? Talaange ʻe Nikotīmasi, ʻe anga fēfē ʻe toe ʻalu ki he manava ʻo e faʻē ke toe fanauʻi mai? Imagine if one of the babies came out and he had a full-grown beard. Fakakaukau ange kapau ʻe fanauʻi mai ha kiʻi pēpē kuo ʻosi loloa kava ange mai ko. Imagine if the baby turned out and said, "What took you so long?" Fakakaukau kapau ʻe fanauʻi mai pē ha taha ia kuo talanoa atu ia kia koe. So we must think again and become born again. Kuo pau ke tau toe fakafoʻou ʻetau fakakaukau ke tau fanauʻi. Because Jesus says, if you don't humble yourself like one of these kids, ʻOku tala mai ʻe Sīsū, kapau ʻoku ʻikai ke mou fakavaivaiʻi kimoutolu hangē ko e taha ʻo e kiʻi fānau ko eni, you will not enter the kingdom of God. He ʻikai te mou hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. So there has to be some change. Kuo pau ke ʻi ai e liliu. The first point is we have to chase after him. Ko e ʻuluaki poini, kuo pau ke tau tulimui ki ai. The first, when I was young, I used to think, someone told me, seek first the kingdom of God and its righteousness. He kei siʻi, tala mai he tokotaha kiate au, ʻa e veesi folofola ko eni, fuofua kumi ki he ʻOtua pea mo ʻene māʻoniʻoni. And everything will be added on to you. Pea tānaki atu ʻa e meʻa kotoa kiate koe. So I used to think, come to church, and Jesus will make me a millionaire. Pea u fakakaukau te u haʻu ki he lotu, ʻe ngaohi au ʻe Sīsū ke u hoko ko ha tangata tuʻumālie. The scripture doesn't say that. ʻOku ʻikai ke tala mai eni ia he folofola. The scripture says, when you come, Tala mai he folofola ia, he taimi ʻoku ke haʻu ai, I will give you what you need. Te u ʻoatu e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Because sometimes we pray for the things that we don't need. He ko e taimi lahi ʻoku tau lotu tautolu ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ia ʻe tautolu. Jesus said, Tala mai ʻe Sīsū, let the children come to me. Tuku muʻa e fānau iiki ke nau haʻu kiate au. The disciples were holding them back. Puke foki kinautolu ia ʻe he kau tisaipale. They said, no, these kids can't touch the Messiah. Nau fakakaukau nautolu ko e fānau ko eni ʻoku ʻikai ke totonu ke nau ʻalu kia Sīsū. These are his disciples. Ko ʻene kau ākonga ē. Jesus turns around to them and say, if you don't humble yourself, repent from your sin, and humble yourself like one of these little children. Tafoki ʻe Sīsū ʻo talaange kia nautolu, kapau he ʻikai ke mou fakavaivaiʻi kimoutolu hangē ko e kiʻi fānau ko eni, You will not enter the kingdom of heaven. He ʻikai te mou hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. So we need to chase after God. Kuo fiemaʻu ai, kāingalotu, ke tau tulimui ki he ʻOtua. The first thing preachers preach, they don't preach repent. Lahi foki ʻa e ʻikai ke faʻa malangaʻi ʻe he kau malanga ʻa e taumuʻa ko e fakatomala. They tell you what you want, Tala atu ʻe nautolu ia e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. So you can put more into the tithes. ʻAi ke lahi ange hoʻo foaki. What I'm saying is today, Ko e meʻa ʻoku ou tala atu ʻi he ʻaho ni. Have you been baptized with the Holy Spirit? Kuo papitaiso nai koe ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni? Have you been baptized with the Holy Spirit? Kuo ke papitaiso nai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni? You can have the beautifulest woman come in front of you, ʻE lava pē ke sio ki he fefine fakaʻofoʻofa. But the things that come out of her mouth Ka ko e ngaahi lea ko ē ʻoku haʻu mei hono ngutu. Might be something different to what she looks at. Yeah, Kehekehe lahi ʻaupito ia mo ʻene fakafōtunga mai. So that's what I'm saying. The fruits of the Spirit. Jesus says, Ko e meʻa ʻoku tala atu ai ʻa e fua ʻo e Laumālie. How will you tell them? How could you tell these Pharisees? ʻE anga fēfē hono talaange ki he kau Fālesi? By their fruits. Te mou ʻilo kinautolu ʻi honau fua. What fruits are we talking about? Ko e hā e fua ʻoku tau talanoa ki ai? People? Kāinga, ko e hā e fua ʻoku tau talanoa ki ai? Not people. We're not talking about people. ʻOku ʻikai ke tau talanoa fakafekauʻaki mo e kakai. We're talking about your heart. ʻOku tau talanoa mo e tukunga homou loto. Inside. Tukunga homou loto. Sometimes I get upset with my son. Taimi foki ʻe niʻihi ʻoku ou loto mamahi ai ki hoku foha. If he plays football, he doesn't score a try, I will chase him. Kapau he tau he ʻakapulu pea ʻikai ke tataʻo, te u tuli holo ʻi malaʻe. Because I know his potential. Koeʻuhi pē he ʻoku ou ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke ne lava. But if I'm not there, Ka kapau he ʻikai ke u ʻi ai au, lazy. fakapikopiko. Very lazy. Jesus says to us, "Wake up." Turn to the person next to you, say, "Wake up." Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. I want to read the second part that we, and this is an important one for us. Fakatokangaʻi ange ko e taha eni e konga mahuʻinga kia kitautolu. The ability to learn, Ko e faʻahinga lava, malava ke tau ako. Meaning humble ourselves to learn. ʻUhinga atu kāinga, fakavaivaiʻi koe ke ke loto ke akoʻi koe. The worst thing for a man Ko e taha meʻa maumau taha ki ha tangata. is say he knows everything. Ke ne pehē ʻoku ne ʻilo e meʻa kotoa pē. He don't need no help. ʻIkai ke ne fiemaʻu ha tokoni. He knows everything. Ne ʻilo pē ia e meʻa kotoa pē. But Jesus said, Talamai ʻe Sīsū, "You got to humble yourself fakavaivaiʻi koe. like a child." Hangē ha kiʻi leka. Even though you want to smack that child like my son, you want to, Tatau ai pē kapau ʻoku ke fakakaukau ke akonakiʻi, you have to humble yourself. Kuo pau ke fakavaivaiʻi koe. Mark 10, Maʻake vahe 10, 43 to 45. 43 ki he 45. Whoever wants to be a leader, Ko ia pē ʻoku ne fiemaʻu ke hoko ko e taki, he has to be a servant. fiemaʻu koe ke ke hoko ko e tauhi. So when the youth leaders come and tell you, "Oh, youth Saturday, 6 o'clock," Ko ia ka ʻalu atu leva e tau taki ʻiufi ʻo tala atu ko e tau ʻiufi ʻe fai he taimi ko ē, don't come and push the youth leaders out and tell them, "Nah, 8 o'clock." ʻOua te mou maʻu e ko e teke ʻo liliu e taimi. Hallelujah. Let's work as a team. Tau ngāue fakataha muʻa ko e team. The problem there, the very first, John 2:23 to 25, the verses that you read. Sio ki he palopalema mei he konga tohi naʻa tau lau ʻi he vahe ua. Because of the miraculous signs, Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue mana. Jesus did in Jerusalem in the Passover. ʻA ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kātoanga Laka Atu. Many began to trust in him. Tokolahi leva e kakai ai naʻa nau falala kia Sīsū. But Jesus didn't trust in them. Ka naʻe ʻikai ke falala ʻa Sīsū kia kinautolu. For he knew each person's heart. He naʻa ne ʻilo ʻa e tokotaha kotoa pē mo e tuʻunga loto. The problem is not the outside. Ko e palopalema ia ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻi tuʻa. The problem is in the inside. Ko e palopalema ko e loto. That's why we have to change. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ai ke tau liliu. God sees the heart of man. ʻOku vakai mai e ʻOtua ki he loto ʻo e tangata. He knows our intentions. ʻOku ne ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai. Many times we go to baptisms. Lahi foki e taimi tau ʻalu fou atu ʻi he papitaiso. Many times we hear, to inherit the kingdom of God, you have to be born again. Tau fanongo foki ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pau ke tau fou he papitaiso. But do we really emphasize what the meaning of what that verse, that scripture says? Ka tau fakamamafaʻi nai ʻa e taumuʻa e veesi ko eni? Yeah. You have to be teachable. Kāinga lotu, fiemaʻu ke tau maʻu e loto fie ako. Jesus teaches about inner side purity. Naʻe talanoa foki pē ʻa e ako ʻa Sīsū fakafekauʻaki mo e maʻa ʻo e loto. Mark 7:8, he says, He said to them, Maʻake vahe 7 veesi hono 8, naʻa ne talaange eni kia kinautolu. "Well, didn't Isaiah prophesy ʻIkai naʻe palōfisai ʻa ʻĪsaia of these hypocrites, ki he kau mālualoi, as it is written, hangē ko ia ʻoku tohi. "These people honor me with their lips, Ko e kakai ni ʻoku nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau ngutu pē, but their heart is far away from me. ka ko honau loto ʻoku mamaʻo ʻaupito meiate au. In vain do they worship me, ʻI he taʻeʻaonga ʻoku nau hūʻaki ai kiate au. teaching doctrines of men, Akoʻi e ngaahi tokāteline ʻa e tangata pē, commandments of men." fekau ʻa e tangata pē. You leave the commandment of God Tauhi ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. And hold on to traditions of men. Kae tukuange, ʻo mou puke maʻu ʻe moutolu ʻa e talatupuʻa ʻa e tangata, ka mou tukuange ʻe moutolu ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. So what can we say to people that we are really free? Te tau lava nai ke tau talaange ki he kakai ʻoku tau tauʻatāina? Or are we still enslaved like the gods that we used to serve before? Pe ʻoku tau kei pōpula pē ki he ngaahi ʻotua naʻa tau faʻa tauhi kimuʻa? Let's look at our side in our hearts. Tau sio muʻa ki he sōsaieti pea mo e tuʻunga loto ʻoku nau ʻi ai. The stuff that we have to get rid of. Mo e faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau tukuange. Chuck it out. Liʻaki tuʻa. Don't put a sheet on it and make it look good like a bandage. ʻOua ʻe tuku pē ki he tafaʻaki pea ʻufiʻufi ai. Chuck it out. Liʻaki tuʻa. I'm paraphrasing, yeah. So let's go to Galatians 4:8 to 20. Tau sio ki he Kalētia vahe 4 veesi 20. Forgive me, Mo, you can read that one first. Kalētia vahe 4 veesi 20. I'll read English first. Fanongo mai ki he lau fakapālangi ʻeni lau atu mai. Vahe 4? What verse? Chapter One oh four, one. Yeah, 8 to 20. Chapter 4, 8 to 20. Kalētia vahe 4, veesi 8 ki he 20, ʻoku pehē hono fakalea. Ka ʻi he kuonga ko ia naʻe ʻikai te mou ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, naʻa mou tauhi ʻa kinautolu, ʻa ia ʻoku ʻikai siʻi ko e ʻOtua moʻoni. Ka ko eni, hili hoʻomou ʻilo ʻa e ʻOtua, pe ko e ʻilo ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua, ʻoku fēfē hoʻomou toe tafoki ki he ngaahi ʻuluaki meʻa vaivai mo masiva, ʻa ia ʻoku mou holi ke mou toe pōpula ki ai? ʻOku mou tauhi ʻa e ngaahi ʻaho, mo e ngaahi māhina, mo e ngaahi faʻahitaʻu, mo e ngaahi taʻu. ʻOku ou manavahē kiate kimoutolu, telia naʻa kuo taʻeʻaonga ʻeku ngāue kiate kimoutolu. Kāinga, ʻoku ou fakakole kiate kimoutolu ke mou hangē ko au. He ʻoku ou hangē ko kimoutolu, ʻoku ʻikai siʻi te mou fai ha kovi kiate au. ʻOku mou ʻilo naʻa ku malangaʻaki ʻa e ongoongolelei kiate kimoutolu ʻi muʻa ʻi he sino vaivai. Ka ko hoku ʻahiʻahi, ʻa ia naʻe ʻi hoku sino, naʻe ʻikai te mou fehiʻa pe siʻaki ai au, ka naʻa mou maʻu au ʻo hangē ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua, pea hangē ko Kalaisi Sīsū. Pea ko e fē ai ʻa e monūʻia naʻa mou lea ki ai, he ʻoku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ka ne faʻa fai pehē, ne mou toʻo mai homou mata ke foaki kiate au. Pea ʻoku ou hoko au ko homou fili koā, ko e meʻa ʻi heʻeku tala ʻa e moʻoni kiate kimoutolu? ʻOku nau ʻofa feinga kiate kimoutolu, ka ʻoku ʻikai lelei, ʻio, ko honau loto ke fakamāvae ʻa kimoutolu, ke mou ʻofa feinga pē kiate kinautolu. Ka ʻoku lelei ke fai feinga maʻu ai pē ʻi he meʻa lelei, kae ʻoua naʻa ngata ʻi heʻeku ʻiate kimoutolu. ʻA ʻeku fānau siʻi, ʻa ia ʻoku ou toe langā ai, kae ʻoua ke tupu ʻa Kalaisi ʻiate kimoutolu, ʻamusia ange eni ko au ʻiate kimoutolu, pea ke u liliu hoku leʻo, he ʻoku ou puputuʻu telia ʻa kimoutolu. So Paul's letter here, we're still on Nicodemus, talking about Nicodemus. Not the first time he denied God, but he denied God twice. Tau kei talanoa pē eni fakamaʻumaʻu kia Nikotīmasi, ko eni talanoa pē ʻa Paula ki he meʻa tatau. This is what Paul says to the Galatians church. Ko e meʻa eni naʻe talaange ʻe Paula ki he siasi ko ia ʻo Kalētia. Formerly, when you did not know God, you were slaves to those who are nature are not God. Kimuʻa teʻeki ke mou ʻilo ʻOtua naʻa mou pōpula kia kinautolu ʻoku ʻikai ko e ʻOtua moʻoni. But now that you know God, Ka ʻi he taimi ni kuo mou ʻilo e ʻOtua. Or rather, God knows you. Pe ko ʻeku pehē naʻe ʻiloʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua. How is it you turning back Anga fēfē hoʻomou toe tafoki to those weak and miserable forces? Ki he ngaahi mālohi vaivai ko ia kimuʻa. Do you wish to be enslaved again? Mou toe fakakaukau pē koā kimoutolu ia ke mou toe pōpula. You are observing the days and the months, the season and the years. I fear for you that somehow I've wasted my efforts. Kuo mou tauhi ʻe moutolu e ʻaho mo e faʻahitaʻu mo e ngaahi taʻu. ʻOku ou manavahē kia kimoutolu naʻa kuo mou toe foki. Nicodemus was part of the Sanhedrin. Fakatokangaʻi ange ko Nikotīmasi ko e taha ia ʻo e group ko eni ʻo e Sanhedrin. We've got another Pharisee here. He's part of the Benjamin tribe. Toe maʻu mo e tangata Fālesi eni, konga ia he faʻahinga ʻo Penisimani. But this one, he's actually born again. Ka ko e tokotaha ia ko eni, ko e tokotaha ia naʻe fanauʻi foʻou. He says, did I waste my efforts when I came to you to turn from the non-living gods to the real God, and now you've gone back. Kuo mole noa nai hoku taimi heʻeku haʻu kia kimoutolu ke fakatafoki kimoutolu mei he ngaahi ʻotua naʻa mou tauhi ki he ʻOtua moʻoni. Listen what he says. He says, "I plead with you, brothers and sisters." ʻOku ou fakakolekole kimoutolu fanga tuongaʻane. He calls them brothers and sisters. "Become like me, for I am like you. You did no wrong." Te mou lava nai ke faʻifaʻitaki kiate au, muimui kiate au. "As you know, it was because of my illness I first preached the gospel to you." ʻO hangē ko ia ʻoku mou ʻilo, naʻa ku malanga kia kimoutolu lolotonga ʻeku moʻua ʻi he ngaahi mahaki. Apostle Paul just came from Cyprus. He was bitten by all the snakes. Ko e toki haʻu ena ʻa Paula mei Saipalesi, ʻa ia ko ē naʻe uʻu ʻe he ngata. He comes to Galatia. Pea haʻu ia ki Kalētia. He comes to the Galatia and he tells them the word. The people there, they don't stone him. They enter and help him out with his sickness. Naʻe haʻu ia kia kinautolu, naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tolomakaʻi ia, ka naʻa nau tokoni kiate ia ʻi hono mahaki. And then Apostle Paul says here, "You would even, back then, you would even, if I had no eye, you would have given me your eye." Talaange ʻe Paula heni, kapau naʻe lava ke toʻo mai homou mata kiate au, naʻa mou toʻo mai. The Tongan island is called the Friendly Island. ʻOku ui hotau kiʻi fonua. If Apostle Paul came there, they would give him his eye. Kapau naʻe ʻalu ia ki Tonga, naʻe ʻange ʻe Tonga honau mata maʻana. Then why are we going back? Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau toe fakaholomui ai kitautolu? Hallelujah. Why are we going back? Hā e meʻa ʻoku tau toe fakaholomui ai? You used to worship the sun god. Ko moutolu naʻa mou hū ki he ngaahi ʻotua laʻā. Now you're representing Jesus. Taimi ni eni kuo mou fakafofongaʻi ʻa Sīsū. But now you're worshiping the moon god. Kuo mou toe holi kimoutolu ke mou toe ō ʻo tauhi e ngaahi ʻotua. When are we gonna say, "That's dead and gone. That's time to get out"? Ko e fē e taimi te tau pehē ai, mou feʻunga, tuki tuʻu? When are we gonna let Jesus baptize us freely with the Holy Spirit? Ko e fē nai e taimi te tau fakafoki mai ai ʻa Sīsū kiate kitautolu? Can we say that 38, 40 percent of Tonga is going to heaven? Te tau lava nai ke tau pehē ko e peseti ʻe 30 ʻo Tonga te nau ō ki hēvani? We don't know, but all it says here in the Bible says you have to be born again. ʻIkai ke tau ʻiloʻi, ka tau ʻilo e meʻa ko eni ʻoku tala mai he Tohi Tapu, kapau he ʻikai ke fanauʻi foki. It's not a maybe, it's a must. ʻOku ʻikai ko e ʻatu eni ia ha fili ke ke fili ki ai, ko e pau eni ia ke ke fanauʻi foki. Jesus says, "Before you can even see the kingdom of God, you have to be born again." Talaange ʻe Sīsū, kimuʻa ke ke kiʻi lava pē ʻo sio ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ia ke ke fanauʻi foki. He says to Nicodemus, "Humans can reproduce humans." Naʻa ne talaange kia Nikotīmasi, ko e tangata ʻoku ne fanauʻi mai ʻa e tangata. But the Spirit gives life. Ka ko e Laumālie ʻoku ne foaki e moʻui. Hallelujah. Spirit life. Moʻui fakalaumālie. How's your spiritual life today? Fēfē hoʻo moʻui, tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui fakalaumālie? Not your attendance. ʻIkai ko hoʻo maʻu lotu. How's your spiritual life today? Fēfē hoʻo tuʻunga ʻoku ʻi ai ho laumālie? You know how you can tell? If Kolo comes through the door, ʻe ʻilo e meʻa ʻe lava ke ke ʻilo ai e tuʻunga ho laumālie, kapau ʻe haʻu mai Kolo he matapā. One day he's skipping through the door. Skipping through the door. Hū atu e, ʻo te sio ki ai puna mai. And then the next day, the next year. Haʻu ia ki he ʻaho ʻe taha ia, haʻu ia pea ke fuʻu. Jesus says that's time to repent. Tala mai ʻe Sīsū, ko e taimi ke tau fakatomala. Get up again. Tuku ki ʻolunga. There's no condemnation for those who believe in Jesus. ʻOku ʻikai foki ha fakamalaʻia kiate kimoutolu ʻoku ʻia Sīsū. Why are we going back? Hā e meʻa ʻoku tau toe sio ai ki mui, toe foki ai ki mui? I wanna keep reading on what he says here because it's important that this guy is a scholar as well. The other one is higher than him. Mahuʻinga foki ke toe lau atu pē ʻa e ngaahi veesi ko eni, ko e ngaahi political. Political. Ko e tokotaha ko ē naʻe māʻolunga ange kia Paula, naʻe kiʻi māʻulalo. He's higher than Paula. Kiʻi māʻolunga ange ʻia Paula. But Paula is free. Ka ko Paula ia ʻoku tauʻatāina. Whoever the Son sets free is free indeed. Hangē ko ia ʻoku mou ʻilo, ko ia ʻoku fakatauʻatāinaʻi ʻe he ʻAlo, ko ia ia ʻoku tauʻatāina. He says, "I plead with you, brothers and sisters." ʻOku ou fakakolekole foki kia kimoutolu tuofefine mo e tuongaʻane. When I was with you, you were a blessing to me. He ʻeku ʻiate kimoutolu naʻa mou hoko ko e tāpuaki kiate au. I can testify about that. Lava ke fakamoʻoni ki ai. Everything that is torn from my eyes that has been given to me, I've now become my enemy, telling you the truth. So everything that's happened. Ia, meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai kiate au. Yeah. He says, "I'm in chains because of the gospel." ʻOku seiniʻi au koeʻuhi ko e kosipeli. Everything that's happened to me, Meʻa kotoa ʻoku hoko kiate au. All the persecution, ʻA e fakatanga. Is because I tell the truth. Koeʻuhi ko e tala moʻoni. And he says, "I tell you, brothers, ʻOku ou tala atu foki fanga tokoua. Those people who are casting a spell on you now. Kinautolu ko ē ʻoku nau hanga ko ē ʻo ʻatu e ngaahi lea kovi kiate kimoutolu. They are no good. ʻOku ʻikai ke nau sai. They are alienated from the kingdom of God. Kinautolu ia, ʻoku ʻikai ke nau ofi kinautolu ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Here he says, and to be. So always, not just when I am with you, my dear children, for I am again in pain of childbirth until Christ is formed in you. ʻIkai pē foki ko ʻeku ʻiate kimoutolu fānau, ka ʻoku ou loto mamahi, ʻoku ou felāngaaki koeʻuhi ko kimoutolu. And I wish I could lower my tone. Pea ʻoku ou fakaʻamu naʻe lava ke u lea māmālie atu. Because I'm perplexed about you. Koeʻuhi he ʻoku ou taʻepauʻia ʻiate kimoutolu. He says, I care about you. ʻOku ou tokanga kiate kimoutolu. I didn't just go there and get a blessing of your tithes and move on to the next one. Naʻe ʻikai ke u ʻalu ki hē, ke u hanga ʻo tāpuakiʻi kimoutolu ko e ʻuhinga. He said, I remember when I couldn't walk properly, you come and help me. Naʻá ne talaange kinautolu, ʻoku ou manatuʻi e taimi naʻe ʻikai ke u lava ʻalu lelei, naʻa mou tokoniʻi au. So why are we going back? Ka ko e hā koā ʻoku tau toe foki ai ki mui? Some keep proclaim that they believe in Jesus. Pehē foki ʻe he tokolahi ʻoku nau tui kia Sīsū. But the evidence is there. Ka ʻoku tau lava sio ki he fakamoʻoni. You cannot say that you are a Christian, a upright living Christian. ʻE ʻikai te ke lava ke ke pehē ko e tokotaha koe, ko e Kalisitiane. If you're holding a bottle in your hand. Kapau ʻoku ke pukepuke pē ha foʻi hina. You cannot say that you're an upright living Christian. ʻE ʻikai te ke lava ke ke pehē ko e tangata Kalisitiane lelei koe. When you got the smokes in your mouth. Kapau ʻoku ke kei tapaka pē. So what I'm trying to say is, ko e meʻa ʻoku ou feinga ke tala atu. People look at that. ʻOku sio e kakai ki ai. But God sees the inside of you. Ka ʻoku vakai ʻe he ʻOtua ia ki he tuʻunga loto ʻoku ke ʻi ai. It's not about the smoke, he says. ʻOku ʻikai fakafekauʻaki pea mo e tapaka. It's not about the drink, he says. ʻOku ʻikai fakafekauʻaki pea mo e kaungā. It's about your heart. Amen. Fakafekauʻaki mo e loto. Because if he can change your heart, Koeʻuhi he kapau te ne lava liliu ho loto, he can change your habits. Te ne lava liliu e fai. Amen. Me and my wife and my son, we went to the closing ceremony of Hillsong Conference. Naʻá ku lava foki pea mo hoku hoa, pea mo e matamasiʻi ki he polokalama tāpuni fakaʻosi ko ia ʻa Hillsong he taʻu ni. Pastor Brian was there speaking. Lea foki ʻa Brian he efiafi ko eni. And he spoke and he said, I quote, he said, I came to this arena with my sons for a sporting event. Naʻá ku haʻu ki he fale ko eni pea mo hoku foha, ko ha polokalama sport. He was sitting in the top corner. Naʻá ne tangutu ia ki ʻolunga ʻaupito. He said 18 years ago, he never thought that he could be the person making sure that this whole arena was full. ʻI heʻene fakakaukau, ʻi heʻene tangutu ko ia, naʻe ʻikai ke It never occurred to him. Naʻe ʻikai ke lava ke fakakaukau It never occurred to him ko ia te ne lava fakafonu that God Hallelujah. Could place a whole arena Amen. Under him. He meʻa ngāue ʻaki ia ʻe he ʻOtua ke fakafonu e fuʻu fale mamata sipoti ko eni. The one thing I took about what he said Ko e meʻa wasn't taha, that. Meʻa taha naʻá ku toʻo mei he meʻa naʻe The thing I took about what he said, he said, I never want to get sick of this. Naʻe ʻikai pē ke u loto ke foʻi ʻi he meʻa ko eni. I never want to get sick of helping people. He ʻikai ke lava ke u foʻi he tokoni ki he kakai. I never want to get sick and think I know everything. He ʻikai pē ke u loto ke u foʻi he fakakaukau ʻoku ou ʻilo e meʻa kotoa. Sounds like a humble man, like a baby. ʻOku ou ongoʻi au ko e taha eni ha tangata loto vaivai, hangē ha pēpē. And that's the reason why God has entrusted him. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange meʻa pehē. Because he knows your heart. ʻOku ne ʻilo foki ʻa e loto. If you can't handle it, he won't give it to you. Kapau he ʻikai te ke lava, he ʻikai ke ne ʻoatu ia kiate koe. Say, oh, that's too much for him. Oh, he can't handle that. Te ne tala atu fuʻu lahi ia kiate koe, ʻikai te ke lava ia ʻo fai. But let me tell you, they used to go in a public school before. Tuku ke u tala atu, naʻa nau kamata ʻenau lotu ʻi he holo ʻo e ʻapiako. They used to pack away the instruments like us. Naʻa nau hanga ʻo fakamaau e meʻalea hangē pē ko kitautolu. They used to do that before. Naʻa nau fai eni kimuʻa. But what does Jesus say? He says, if you have faith like a mustard seed, Talaange foki, manatu ki he lea ʻa Sīsū, kapau te mou maʻu e like a seed, tui hangē pē ko e tengaʻi musita. You tell that mountain to move, it will move. Te ke talaange ki he moʻunga ke ngaʻunu. Does he mean a real mountain? Ko ʻene ʻuhinga ko ha moʻunga moʻoni. He says, you do bigger things than that mountain. Ne talaange te mou fai mo e toe meʻa toe lahi ʻaki he moʻunga ko ia. When Jesus said, This is one of the scriptures that I always ask the lecturer at school. Taha foki eni ʻa e folofola ʻoku faʻa ʻeke maʻu pē ki he faiako he ʻapiako. How is it possible when Jesus says, "When I leave, you will do better"? Anga fēfē ke malava e talaange ʻe Sīsū, kau ka ʻalu meiate kimoutolu, te mou fai moutolu e meʻa lahi ange? How can we do better than Jesus? Anga fēfē ke tau fai ha meʻa lahi ange ia Sīsū? I said to him, "That doesn't sound right." ʻOku talaange ki he faiako, "Say it again." ʻOku toe lea mai, ʻoku ʻikai ke u ongoʻi ʻoku lelei. Jesus says, "When I leave, I leave you a comforter." Talaange ʻe Sīsū, taimi ko ē te u ʻalu ai, te u tuku mai ʻe au ia e fakafiemālie. Who's the comforter? Ko hai e fakafiemālie ko ia? The Holy Spirit. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Sometimes, I tell you the truth, ʻI ai e ngaahi taimi te u tala atu e moʻoni, we substitute the Holy Spirit and say, "No, that's not God." Tau hanga ʻe tautolu ʻo fakafetongi e Laumālie Māʻoniʻoni, tau pehē ʻoku ʻikai ko e ʻOtua. Does anyone here believe in the Trinity? Tokotaha kotoa heni ʻoku tui ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua? The Father, you cannot go to the Father without through the Son. Tamai pea mo e ʻAlo. And the Son says, "When I leave, I leave you something to say that you are going to the kingdom of God." Tau tala mai he ʻAlo, ko e taimi ko ē ʻoku sai ke u ʻalu. Hallelujah. He ko ʻeku ʻalu te u tuku ʻe au ʻiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku toe So have we forgot what he said? And instead of picking up the Holy Spirit, we start worshiping God, but we're not really worshiping God because we're not filled with the Spirit. Kuo ngalo ko ia ʻiate kitautolu e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū, pea tau fakafetaʻi tautolu ia, ka ʻikai ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. God doesn't need us. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu kitautolu ia ʻe he ʻOtua. We need God. Ko tautolu ʻoku tau fiemaʻu e ʻOtua. Amen? The third point, lastly, Fakaʻosi. Get to know him. Ako ke ke ʻiloʻi ia. Nicodemus went up to Jesus twice. Fanongo. ʻAlu tuʻo ua ʻa Nikotīmasi kia Sīsū. He thought he could prove his point as a lawyer. Naʻa ne fakakaukau ko e ʻuhinga ko e tuʻunga fakaako naʻe ʻi ai, te ne lava ke fakamoʻoniʻi ʻa ʻene poini kia Sīsū. To try to get into the kingdom of heaven. Feinga ke lava ʻi he meʻa naʻa ne maʻu ke hū ai ki hēvani. Jesus says, "Get away from me, I already know your heart." Talaange ʻe Sīsū, ʻalu mamaʻo meiate au he ʻoku ou ʻiloʻi au e tuʻunga loto ʻoku ke ʻi ai. Hey, it doesn't stop there. Ka naʻe ʻikai ke ngata foki ai. We know that one, John 3:16. Tau ʻiloʻi foki ʻa Sione vahe 3. That's the one, that's the last point. Ko ia ʻa e veesi fakaʻosi. "For this God so loved the world." He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. He gave his only son. Pea ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. But anyone who does not, for those who believe in him, Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, will not perish, ke ʻoua naʻa ʻauha ia, but have eternal life. Kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. God sent his world into the world. He sent his only son into the world. Naʻe hanga foki ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai hono ʻAlo ki māmani. Not to judge the world. ʻIkai ke fakamāuʻi ʻa māmani. But through him, everyone will be saved. Ka ʻiate ia, ke fakamoʻui ai e tokotaha kotoa. There is no judgment against those who believe in him. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamaau kiate kinautolu ʻoku tui kia Sīsū. But anyone that doesn't believe in him, Ka ko ia kotoa pē ʻoku ʻikai tui kia Sīsū, you've already been judged kuo ʻosi fakamāuʻi koe in not believing God's only son. Pea ʻoku ʻikai ke ke tui ki he ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua. And the judgment is based on this fact. Pea ko e fakamaau ʻe fakafalala ia ʻi he meʻa ko eni. God's light came into the world. Naʻe haʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua ki māmani. But people love the darkness Ka naʻe kei ʻofa pē kakai ia ki he fakapoʻuli more than they love the light. Lahi hake ʻenau ʻofa ki he maama. For their actions were evil. He ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. All who come to the light Kātoa kinautolu naʻe haʻu ki he maama come so others can see that they are doing what God wants. Naʻa nau haʻu koeʻuhi ke lava kinautolu ko ia ʻo mamata kia kinautolu ʻoku nau fai e meʻa ʻa e ʻOtua. Don't go back. Praise the Lord. ʻOua muʻa te tau toe foki. Don't go back. ʻOua te tau toe foki. Spiritual blindness, let me tell you another one. John 9. Tuku ke u tala atu Sione vahe 9, 35. ʻO fekauʻaki mo e kui fakalaumālie. Verse 35 to 41. Veesi 35 ki he veesi 41. When Jesus heard what was happening, Taimi naʻe fanongo ai ʻa Sīsū ki he meʻa ʻoku hoko, he found the man. Naʻa ne ʻiloʻi ʻa e tokotaha. Do you believe in the Son of Man? Naʻa ne fehuʻi ange, ʻOku ke tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua? The man answered, Ko e tali eni ʻa e tangata. Who is he, sir? Ko hai ia ʻEiki? I want to believe in him. ʻOku ou fiemaʻu ke u tui kiate ia. You have seen him, Jesus said. Talaange ʻe Sīsū, Ko ia ia ʻoku ke mamata ki ai. He is speaking with you. Ko ia ia ʻoku lea atu kiate koe. Yes, Lord, I believe. ʻIo, ʻEiki, ʻoku ou tui. And the man worshipped Jesus. Pea naʻe hū e tangata ko ia kia Sīsū ia. Then Jesus told them, Talaange leva ʻe Sīsū kiate ia, I've entered the world Naʻa ku haʻu ki māmani to render judgment, ke fai e fakamaau, to give sight to the blind, ke ʻange ʻa e ʻā e mata kiate kinautolu fakapoʻuli, to show those who think they see ke fakahā kiate kinautolu ʻoku nau fakakaukau nautolu ʻoku nau sio, that they are blind. Hallelujah. ʻOku nau kui. Some Pharisees who were standing nearby asked him, ʻI ai foki e kau Fālesi naʻa nau tuʻu ki ai, naʻa nau ʻeke kiate ia, Are you saying I'm blind? Ko hoʻo ʻuhinga mai ʻoku ou kui? They don't even know they're talking to the Messiah. ʻIkai ke nau ʻilo nautolu ʻoku nau talanoa eni ki he Mīsaia. Are you saying I'm blind? Talaange nautolu ke pehē ʻoku mau kui. Brother and sister, remember before I started the sermon, Tokoua mo e fanga tuofāfine, manatu ki he kamata ʻetau malanga. It is not me speaking. ʻOku ʻikai ko au ʻoku ou lea. It is the Holy Spirit. Praise the Lord. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. So if I say something to you, Kapau ʻoku ou lea ʻaki ha meʻa kiate koe, don't be like the Pharisees waiting for me to kill me. ʻOua te ke hangē ko e kau Fālesi talitali tuʻa ke tāmateʻi au. Jesus said, You'll get persecuted. Talamai ʻe Sīsū, ʻe fakamamahiʻi kimoutolu just the way I did. Hangē pē ko e meʻa naʻe fai kiate ia. It happened to him before it happened to us. Naʻe hoko kiate ia, pea ʻoku ou tala atu ʻe hoko kiate kitautolu. Here's what he says to him. Ko eni e meʻa naʻa ne talaange kiate kinautolu. The Pharisees say, Are you talking to me? Talaange e kau Fālesi, ko hoʻo lea mai eni kiate kimautolu? Jesus says, Talaange ʻe Sīsū, If you were blind, you wouldn't be guilty. Kapau naʻa mou kui naʻe sai ange ia he ʻikai te mou moʻua. But you remain guilty because you claim you see. Ka mou moʻua koeʻuhi he mou pehē ʻoku mou sio. Don't hallelujah, pretend that you see if you can't see. Tuku muʻa e fakafetaʻi mo hiki e nima, fakakaukau ke ʻā ka ʻoku ʻikai te ke ʻā. Jesus says, if you don't get born again, how can I help you? If you can't do the things down here, how are you gonna do the heavenly things? Kapau ʻe ʻikai ke mou lava fai e meʻa heni, ʻe fēfē haʻamou fai e meʻa ko ia hē? If we proceed further Kapau te tau ʻunu ki muʻa about the kingdom of God, ʻo fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, you wouldn't understand because you can't see. ʻE ʻikai ke mou ʻilo ia moutolu he ʻoku ʻikai ke mou lava sio. Like I said to you before, Hangē pē ko ia naʻa ku tala atu kiate kimoutolu kimuʻa, the message of the cross is foolish Ko e malanga ʻaki ʻo e kolosi ko e vale ia for those are in destruction, kiate kinautolu ko e vale. But it is power. Ka ko e mālohi. Everyone say it is power. Lea tokotaha, mālohi. It is power to those who are saved. Ka ko e mālohi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ko e fakamoʻui. Brothers and sisters, Fanga tokoua, fanga tuofāfine. Quickly, can I get you to come up here? Ben, Praise the Lord. Come to the front. Quickly, quickly, just, Or just quickly. While he's playing, Lolotonga e tātā atu e junior ʻa e meʻalea. Praise the Lord. Pastor X. Lord, you're so good. Lord's been so good to me. Brothers and sisters, Fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. The devil has took many. Kuo toʻo ʻe he tēvolo ia e tokolahi. Don't let him take you. ʻOua muʻa te ke fakaʻatā ke ne toe toʻo mo koe. Don't let him take your family. ʻOua muʻa te ke toe fakaʻatā ke ne toʻo ho fāmili. I asked people from my family to come today. Naʻa ku kole fakaafeʻi ʻa e kāinga ʻo e fāmili ke nau ō mai. The cross is foolish to those who don't understand the gospel. Ko e kolosi ʻoku taʻeʻaonga ia kiate kinautolu ʻoku vale. Turn to the person next to you. You are my brother, you are my sister. Tafoki ki he tokoua ʻi ho tafaʻaki mo e talaange, ko koe hoku tokoua, ko koe hoku tokoua. Amen. We have to find a place sometime. Kuo pau pē ke tau kumi ki ha feituʻu. Don't kill your brother. Don't kill your sister. ʻOua muʻa te ke By your fruits, we will know. ʻI he fua, ʻe ʻiloʻi ai kimoutolu. Last of all, Fakaʻosi, kāinga. The Comforter. Ko e fakafiemālie. He loves you ʻOku ne ʻofa kiate koe. More than you ever know. Lahi ange ʻi hoʻo faʻa ʻilo. That person next to you saying they love you, they don't love you. Kapau ʻe tala atu he tokotaha ʻi ho tafaʻaki ʻoku ʻofa kiate koe, mahalo pē ko ʻoku moʻoni pē ʻikai. They'll let you sleep at their house for 1 week. They'll let you sleep at their house for 1 week. Te nau tuku koe ke ke mohe ʻi honau ʻapi he foʻi uike ʻe taha. The next week they want to chuck you out. Ko e uike pē hono hoko naʻa te mana lo angaseni. If you don't wash any dishes or do anything in the house, you will see the real side of that person. Mou toki ʻilo ʻe moutolu ʻa e anga totonu.